ምን ተለቪዝዮን ደውለት ኤረትርያ ሰላመትና እንቀድም። እት ረይሞት ቅሩብ እንደ ገበኩም ታብዑና ለህሌኩም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና። ዲብ ተፋሲል አኽባር ቀደም እንትዓዴ ሐብሬ ብና። ሐብሬ ምን ውዛረት እዕላም። ፈጅር አርቦዕ 17 ፌብራየር፣ ተለቪዝዮን ኤረትርያ ወራድዮ ክርን ገቢል ኤረትርያ እት ሓድር ተጠውራት እቅሊም ወሓለት ቀበት ዐድ ለረከዘት መቃበለት ምስል ሓይስ ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ እግል ልውደያቱ። ለመቃበለት ምን ሳዐት 8 ምሴ እግል ትትጠለቅ ቱ። ውዛረት እዕላም 16 ፌብራየር ሰነት 2021። ዲብ አርእስ አኽባር እግል ንትዓዴ። ዲብ ግንዳዕ ካልኣይ ሞጅ ወራር አንበጣ ሰበት ረአ ሐን መራቀበት አታ። ዲብ ፈሮ ወራታት ተዕሊም እግል ልትደቀብ ካድም ትሩድ ገብእ ክምሰል ሀላ ተሐበረ። ዲብ ለጎ ዐንሰባ ስካን እብ ሰዳይት ማሽነሪ ጽርግያ አስነው። ዲብ ጊኒ እብ ሓድስ ዛህረት ኢቦላ ትርኤት። ዲብ ዒራቅ ሰዋሪክ መዓሳክር ቅዋት ጀው አሜሪካ ክምሰል ዘብጣ ትሸርሐ። ዲብ ተፋሲል ለአኽባር እግል ንትዓዴ፣ ዲብ ግርበት ወርሕ ጀንወሪ እት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዲብ ሙዲርየት ፈሮ ወግንዳዕ ወራር ዐንበጣ ርኡይ ክምሰል ዐለ ለልትዘከር ቱ። መዳሊት ጋብእ ሰበት ጸንሐ ላኪን፣ እት አምዔላት ሐጪር እግል ልብዴ ቀድራ። ምናተ፣ ዲብ ሄለል ወርሕ ፌብራየር እብ ሐዲስ ካልኣይ ሞጅ ወራር ዐንበጣ ዲብ ሙዲርየት ግንዳዕ እብ ሁዝ አስመና። ዲብ ጋብሆቱ ለገብአ ጸገም፣ ወኪል ኤሪና እብራሂም ነፋዕ ለነድአዩ ኸበር፣ እብ መጆብ ተቅሪር አድም ሳልሕ አቡ ሐሪሽ እግል ልቀድሞ ቱ። እት ሰልፋይት ሳምን ወርሕ ፌብርዋሪ ዲብለ ትፈናተ ድዋራት ምዴርየት ግንዳዕ ለትረአ ካልኣይ ሞጅ ወራር አንበጣ ሰቦት፣ እብ መዓወነት ሰብ መቅደረት ሐርስ፣ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ወእዳራት እበ ለገብአ ካድም መታብዐት ወአሽቃል ረሽረሾት አስማም ሐን መራቀበት አታ። እሊ ምን ድወል ግዋሬ እንደ ተዐዳ፣ ፈርሀት ካልቅ ለዐለ ዓሻል አንበጣ እብ ብዝሔሁ ምን ገብእ ወጅንሱ ኤዝያይ ወመክርባይ ክምሰልቱ ለሸርሐው ሰብ መቅደረት ሐርስ፣ ጽንዔ መካሪት ምድር መሐልከ ጋብእ እቶም ምንመ ዐላ፣ እበ ጋብእ ለጸንሐ መዳሊት ካፊ ዲብ መደት ሐጫር ክምሰል ከምዳ ወደሐው። እሊ ምን ዮም 5 ፌብርዋሪ እብ ዕሽል ሑድ ወምን ዮም 7 ፌብርዋሪ ህዬ እብ ዓሻል ጀንጀን 10 ሄክታር ለገብእ ምድር ለገልበበ ወራር አንበጣ፣ እብ ሽቅል ንዙም ሐን መራቀበት አቲ ምንመ ሀላ፣ ዛህረት ወራር አንበጣ ዲብ ድወል ግዋሬ እስክመ ህሌት፣ ለቴለል ለለአሰክብ ሰበት ኢኮን፣ እብ ዓመት ኩሎም ስካን ወእብ ፍንቲት ህዬ ሐረስቶት መታብዐት ዳይመት እግል ሊደው ለሽቅል ደይሮ ለህለው ሰብ መቅደረት ሐርስ ትፋነው። ዲብ ግርበት ወርሕ ጃንወሪ ሰነት 2021፣ እት ምዴርያት ግንዳዕ ወፎሮ ለትረአ ዓሻል ወራር አንበጣ፣ እብ ክእነ ለመስል አሽቃል ሐን መራቀበት አቲ ክምሰል ዐለ ለልትዘከር ቱ። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ፣ ቴለል ዝላም ስሕል ለከልቀያ ጠላለት ሰኔት፣ ዲብ ምዴርየት ቅሮራ እብ ዓመት፣ እዳረት ደዋይሕ እምሀሚሜ ህዬ እብ ፍንቱይ ለአትፋረከ ዐታብ እግል ልብዴ፣ ወራታት ኦብደዮቱ ገብእ ክምሰል ሀላ፣ ምን ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአክድ። ዲብ ሙዲርየት ፈሮ፣ ከደማት ተዕሊም እግል ልትደቀብ ለገብአ ካድም ለትትሐመድ ዐቦት አርአ። እብ መጆብ ተቅሪር ለዳላ ኸበር ምን መንሱር ዐስማን እግል ንታብዑ። ዲብ ምዴርየት ፈሮ፣ ከደማት ተዕሊም እብ መሻረከት ወብንየት ተሕትየት እግል ጠወሮቱ፣ እተ ለሐልፈ ሰኖታት ሕርየት ለገብአ ካድም፣ ፍገሪት ሰኔት ትረከበት ምኑ። ዲብለ ምዴርየት ቀደም ሕርየት ሰለስ መድረሰት ሌጠ ክም ዐለያ ለሐበራ መስኡል ተዕሊም እተ ምዴርየት መምህር እስማዒል ዐሊ፣ እትሊ ወክድ እሊ ዲብ 15 እዳራት ደዋዬሕ ስዕ ረውደት፣ 22 መአንብታይት፣ ሰማን ናይ ምግባይት ደረጀት፣ ሐቴ ህዬ ካልኣይት ደረጀት፣ እብ ዓመት 40 መዳርስ ክም ህላ ዲብ ሸርሕ፣ ዕልብ መዳርስ እብ 13 ዕጹፍ ክም ዜዳ አፍሀማ። መሻረከት ዲብ ዐግሎ ተዕሊምማ እብ መጆብ እሊ ክም ወሰከ ለሐበረ መምህር እስማዒል፣ ድራሰት ለኢአንበተው ሐድ 10,000 አጀኒት ክም ሀለው፣ ዲብ ሰነት ድራሰት 2018 2019 እብለ ገብአ ድራሳት ክም ተአከደ እት ለሐብር፣ እሊ አጀኒት ዲብ ምህሮ እግል ልእተው እብለ ገብአ ጸገም፣ ለ20 ምእታይት መድረሰት ክም አንበተው ሐበረ። በራምጅ ምህሮ እግል ዐባይ እግል ልግባእማ፣ 54 ንቅጠት እንዴ ትፈተሐያ፣ ቅዌት እግል አብደዮት ምስዳር ሰኔት ክም ትነሰአ እት ለአክድ፣ ወራታት ምህሮ ሰኒ እግል ልሄርር፣ መትከምካም ደገጊት ጅህድ እግል ልግባእ ዲቡ ትፋና። ዲብ ምዴርየት ፈሮ ምና ለትከምከመያ 15 እዳራት ደዋዬሕ፣ ለሰቡዕ ዲብ ሐስያት ለሐድረያ እት ገብአ፣ ሐድ 89 ምእታይት ምን ሸዐብ ለምዴርየት መንበረቱ እት ሐርስ ወርዕዮ ክም መሬሕ ለስጅል እዳረት ለምዴርየት ወዴሕ። እት ሙዲርየት ለጎ ዐንሰባ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ አዴና እብ ማሎም ወነሐሮም እንደ ነዘመው፣ ምን ጎዳጉዲ አስክ ድጌሆም ለተአተ 6 ኪሎ ሜትር ለሪማ ጽርግያ ረድምየት እብ ሰዳይት ማሽነሪ ቀፍረው። ለእዳረት ደዋይሕ ኸጥ መዋሰላት ሰበት ይዐለ እግለ፣ ሐማይም ወዐመሲ አስክ መአሰሳት ዓፍየት ዐድ ነአምን ወመቀርከ እግል ልብጽሖ፣ እብ ነሐሮም ወእብ መጽዐን ለአትባጽሕዎም ክምሰል ዐለው ለወደሐው ስካን፣ እብሊ ሽቃይ ጽርግያ ላኪን መሕገዞም ክምሰል ረሀ ሐበረው። ለጽርግያ እግል ትስነ መክተብ ሐርስ ሰዳይት አላት ሽቅል ክምሰል ገብአት እግሎም ለሸርሐ መስኡል እዳራት ደዋይሕ አዴና ሰይድ ከሰተ አብርሃም፣ እዳረትለ ሙዴርየት ለወዴተ እግሎም አትናያት ሐመዳ። ሙዲር ሙዴርየት ለጎ ዐንሰባ ሰይድ አብርሃም ሐጎስ እብ ጀህቱ፣ ብንየት ተሕትየት መዋሰላት አሳስ ተጠውር ክምቱ እንዳ ፋህመው፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ አዴና እግል ለነስአወ መባደረት ዲብ ለሐምድ ለኸጥ ደማን ለበ ክድመት ዳይመት ጀላብ እግል ለሀቦም፣ ዲመ መታብዐት ወጸሪግ እግል ልግበእ ዲቡ ትፋና። እዳረት ደዋይሕ አዴና እግል ደገጊት ገዳጉዲ፣ አዴና፣ ኮሎጃቅ፣ ኩርኩራ ወለቆንጦቅ ከምክም። ዲብ ብዕድ ኸበር እግል ንትዓዴ። እት ሙዲርየት ግንዳዕ ለህለው፣ ዐፍወን፣ እት ሙዲርየት ግንዳዕ ለህለው መተውበት ንህብ፣ እት ሙዲርየት ግንዳዕ ለህለው መተውበት ንህብ ደሐን አዳም ወንዋይ ደማነት እግል ትርከብ ቀፎታት ንህቦም ምን ጠረፍ ጽርግያ እግል ለአሪሞ ሙዲር ሙዲርየት ግንዳዕ አሰይድ ዑመር የሕያ ትላካ። ዲብ አጥራፍ ጽርግያ ለሀላ ቀፎታት ንህብ ዲብ አዳም ወንዋይ እብ ዓመት፣ ዲብ ሰዋጌን መካይን ህዬ እብ ፍንቱይ መደረት ክብድት እግል ለአጅሩ ሰበት ቀድሮ፣ እግል መንገፎ ምን ጠረፍ ጽርግያ ምን ለውሕድ 500 ምትር እግል ሊሪሞ ክምሰል ወጅብ ለሐበረ አሰይድ ዑመር፣ እሊ መምርሕ እሊ ዲብ ፍዕል እግል ለኢአውዐለው ምስዳር ቃኑን ክምሰል ትትነሰእ ዲቦም ሐበራ። እት ሙዲርየት ግንዳዕ ምስል ለህሌት ሓለት ጀው ሰኔት፣ ርዝቅ ዕጨይ ዲብ እድዋራት ፍሸይ ምራራ፣ ሰለሙና፣ ደንጎሎ ለዓል ወተሐት ክምሰልሁመ ደንጎሎ፣ ዶገሊ ወማይ ዐጣል፣ መሓባር ወሰብ ብሕታ ለመሉከን ዝያድ 5000 ቀፎ ክምሰል ሀላ ምን እዳረትለ ሙዲርየት ለትረከበት ሐብሬ ተአክድ። ሐይሳም መታብለትና ዲብ አኽባር ካርጅ እግል እንትዓዴ። ዲብ ምውዳቅ ጸሓይ ደውለት ጊኒ እብለ ጀሬት ሐዳስ ዛህረት ሕማም ኢቦላ፣ ዕልብለ ማይታም ዲብ ሐምስ ክምሰል ወሰከ እተ ልትሸረሕ ዲቡ ለሀላ ወቅት፣ መስኡሊን ዓፍየት ጊኒ ምስለ ሐማይም ምን ቅሩብ ልትዋጅሆ ለዐለው እግል ከልከሎት ልትጻገሞ ክምሰል ሀለው ትሸረሐ። እግለ ሞተው ዳው ወረፍዖ ምና ለዐለው ክልኦት እብ ኢቦላ ጽቡጣም ክምሰል ጸንሐው ዲብ ልትአመር፣ 10 ህዬኒ አሻይርለ ሕማም ክምሰል ትረከበ እቶም ተአከዳ። እለ ዛህረት ሐዳስ እግል ትትከራዕ ተውዚዕ ፍድኢት እግል አትሻፋግ ከድሞ ክምሰል ህለው ሰብ ሰልጠትለ ደውለት ሸርሐው። ረኢስ ውዘራእ ጊኒ እብራሂም ካሱሪ ፎሮና፣ ለደውለት እሊ ለመስል ሕማማት እግል ጋብሆት እብ ኩለ ሒለታ ጥብጥብት ክምሰል ህሌት ዲብ ሸርሕ፣ እብ ኢቦላ ለመጽእ ከሳር አዳም እንደ ኢዘይድ እግል ራቀቦታ ገለድ ባይዕ ሀላ። ጊኒ ለትትረከብ ዲበን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ ምን ሰነት 2013 አስክ ሰነት 2016 እብላ ዛህረት ኢቦላ ዝያድ 11300 ነፈር ክምሰል ሞተው ለልትፈቀድ ቱ። እላ ሐዳስ ገሽለት አስክ ደውለተን እግል ኢትትዐዴ ለፈርሀያ ግዋሬ ጊኒ ላተን ድወል ላይቤርያ ወናይጄርያ ምስለ ደውለት ዲበ ለአትጋንደን ሕዱድ ሓለት በጽዓ ዓፍየት ሻፍገት እንደ አወጀያ፣ ምነን ወአስከን ለገብእ ሐረከት ሸዐብ እግል ልክረዓ ምስዳር ናስአት ህለያ። እምበል እሊመ፣ ክልኢተን ለድወል ዲብ ጊኒ ለትርኤት ዛህረት ኢቦላ እግል ትትከረዕ ለልትጻገሞ ሰብ መቅደረት ዓፍየት እግል ልንደአ ዱልያት ክምሰል ህለያ ሸርሐያ። ማለ 15 ፌብራይር ገጽ ምሴ ዲብ መንጠቀት ኩርዲስታን ናይ ዒራቅ ለሀላ መዓስከር ቅዋት ጀው አሜሪካ ለአመማ ትሉሉይ ለክፍ ሰዋሪክ ክምሰል ገብአ ወሳይል እዕላም ሸርሐያ። ምን ለትለከፈው 14 ሰዋሪክ ለሰለስ እተ መዓስከር ክምሰል ትከረው ለሐበረው ቅያደት ጄሽ፣ እበ ሰዋሪክ ኦሮት ሸቃላይ ክምሰል ሞታ፣ ውላድ አሜሪካ ለልትረከቦ ዲቦም ሰማን ብዕዳም ህዬ ክምሰል ጃርሐው ትሸርሐ። እትለ ሰነት ጎና ዲብ ዒራቅ ለሀላ መራክዝ ዲፕሎማሲ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ወመዓሳክር ጄሽ አሜሪካ ለአመማ ለክፍ ሰዋሪክ እት ገብእ ጻንሕ ቱ። ዲብለ ድዋራት ለልትሐረክ ሐሽም ዳዕሽ መስኡልየትለ ህጁም ክምሰል ረፍዐ ተቃሪር አምን ዒራቅ አከደያ። አሜሪካ ውቁል መስኡል አምን ሰውረት ኢራን ለዐለ ጀነራል ቃስም ሱለይማኒ ዲበ መዲነት በግዳድ እብ ለክፍ ጣይራት ዐይን ሐቆለ ቀትለት፣ እትላ ሐልፈት ክልኤ ሰነት ዲብ መዓስከር አሜሪካ ዲብ ዒራቅ ህጁማት ሰዋሪክ ብዙሕ ጋብእ ክምሰል ጸንሐ ዲብ ልትአመር፣ እሊ ወራታት ከራብ ወዱ ለሀለው ጀሃት እብ ኢራን ለልትመወሎ ሐሽመት ክምሰልቶም አሜሪካ ሸክወተ ትቀድም። ዲብ ዒራቅ 2500 አንፋር ጄሽ አሜሪካ ለብእቶም ዝያድ 3500 ለገብእ ጄሽ ምን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ፍሩራም ክምሰል ህለው ለሐበሮ ተቃሪር፣ ለበዝሖ ምኖም ዲብ ድዋራት አርቢል ዲብ ለሀላ መዓስከር ቅዋት ጀው አሜሪካ ክምሰል ህለው ለአክዶ። እብሊ ለገብአ ህጁም ዲብ ዒራቅ ጄሸን ካስአት ለህለያ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ መስኩበት ለከልእ ክምሰልቱ መሐልሊን ቀይሞም። መስኡሊንላ እብ ሐሽም ሐምስ ለልትአመረ አዕዳእ ድወል መንጠቀት ሳሕል ዲብለ ድወል ክልቅት ለህሌት ኢመስኩበት እባ እግል ልህደጎ እት ዮም 15 ወ16 ፌብራይር ዲብ ጫድ እጅትምዓም ህለው። ረኢስ ፈረንሰ ኢማኑኤል ማክሮንማ ዲብላ ጀልሰት እብ ገበይ እትሳላት ክምሰል ሻረከ ትሸርሐ። ዲብ ማሊ ሌጣ ዝያድ 5000 ጄሽ ሕፍዝ ሰላም ካስአት ለህሌት ፈረንሰ፣ ለጄሽ እግል ተአንቅሱ ክምሰል ትቀድር፣ ዲብ ሐልፋ ወርሕ ጄንወሪ ሕብርት ክምሰል ዐለት ለልትዘከር እት ገብእ፣ ለተሀየበ ሸርሕ ዋድሕ ምንመ ኢሀላ፣ ዲብለ ጀልሰት ለአግደ አጀንደት ስታት እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ልትጌመም። ፈረንሰ በርናምጅ አንቀሶት ጄሽ ምን ወራታት ዐስከርየተ እተ መንጠቀት ክምሰልቱ ምንመ ሸርሐት፣ እብ ሰበብ ህጁማት እርሃብ ዲብ ጄሻ ጀረ ለህሌት ከሳር እግል ትትጄቀቅ ለሀደፉ ክምሰልቱመ ልትሀደግ። ለደውለት እትለ ሰነት ጎና ሌጠ፣ ሐምስ ምንላ ዲብ ማሊ ለአትፈረረቶም ጄሻ እብ ህጁም ክምሰል ከስረት ለልትአመርቱ። ኢመስኩበት መንጠቀት ምውዳቅ ጸሓይ እብ ዓመት፣ መንጠቀት ሳሕል ሰዕረ የኒ እብ ፍንቱይ ዲብ ትትኬለም ትመጽእ ክምሰል ህሌት መሐልሊን ሲያሰት ናይለ መንጠቀት ለአክዶ። እርሃብ እግል ጋብሆት ዲብለ መንጠቀት ፍሩር ለሀላ እብ ፈረንሰ ለልትመራሕ ጄሽ ዕቅባይ ሰላም ተህልል ደውለት እት አትሃደኦት ሐበት ወቀይ ክምሰል ኢወዳ ዲብ ልትሸረሕ ጻንሕ ቱ። ከግድም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና እግለ ሰዓት ለነዳለ አኽባር ትለትሃም ሀላ።